Chi zimna siame ramme ze, teguai ram lau da chi de. Nega, dekau aige nang ka keleu lau. Bechu du ma, bewe so so, ze bam le, dege be be, dege be cha kai ni chi lei. Chi na pe lu de. Chi kesiam bau ne, keduai bau de ne, be cha kai ni blo ge, a zang pe ne, ma, be so ra ga da, ma kere. Chi be be, be dege, a zang pe de ne, ai, a cheu se lau, a cheu se lau ze, pa pe pui, nkai pe be ze, a zang pe du be se lau ze nangnui hangge nkai ta lei ze pe lei ko. Chi nkai ta lei ze pe be ze du lu na, kane chi ze beu chat ni lei. Beu chat ni dege pa ze pe tuang ga ma pe so ra ga ze, pe pai ne chi sai di pe du ze tak kai lu ze pa kanui ai se lei. Kanui ai se lau ge, chipau pe ze herui gene, pa hangge, ma ki be nchat keu de ze. Pa ne pechu aigum ze, mewai ze, pe gu kechang rangkâng pe pui, chai ra mai peibe rangkâng du pa ziegene, chai peu ziegene, peipat kai na chi siam bau wangge. Peipat kai bi le du siam bau de pechu peu chat kai na, peu chat kai ni bu pei ziegene pa ne, pe pai tap zun ze pechu penui be ziegene, kechai peu de pechu ze pa herui gene pechu, sa tak sa da, kechime lamui ka le du, pechu ze pechu kechai peu ne, pa ringting kelak i ze bam da, hanggia ne da kane, heguang kileu, kime, Tingwang kileu du, pechu hegai dei ra pa hangge, pe nâu hangge, chipau chai di peu herui zene peikeu ai bi ze, pa heguang kileu, ai, rasang kete lamui le su tak kena ka sa tak da da. Heguang kileu. Du ngua kelak tew ra hang, chipau peu herui zene rang ai bi ze, ngua kelak tew ze, i ze pa pe pau ra ga ta se lei. Chigum ze nemai aige, nei ze peipat kaibe rangkâng, nangnui lung i ze, nangnui peipat kaibe rangkâng zene, nangnui hangge keheube chang ze bam ra hangge, nipeu Tingwang ne pei ze hingna mai ra de lei da, kechime bam ra ne sa ke luigum ze. Aine kat ge, i sai neibe. Heleu ne lei ze, bam sa pui ne lei. Tew bam da, tew bam da. Mi gu mak ze, mi gu tewbe lei ze, dei peirei ga, misongga lamui. Ai ge du, anui ruage du, i du acheu la leu du chi mak, mi ge du acheu la leu du chi mak, acheu makme du bam gu, kacheume du bam gu lei. Daze, nangnui, aige, hebang ge, lungsangdui ge wang ai lu gum ze, kenu chî makbe luage, hebang seu ai makbe luage, nangnui chî mak la leu zene du, chuna hi singbe ge hebang seu ai lube luage, a lung heli gu lei, kacheube, i du mi du heli ai ra hangge i ne sa tau ai dei ra de lei. kechîngme heleu du tew ai dei, lungsang tewbe benai, lungsang tew makbe. Pe gu mak kai lu a gu sing lei sut te. Kechîngme ne heleu tewbe ge hegu leu lei. Nangnui haimena, anui rakame leina tew lu tew lu lau, miram rau rau tam leu gu ne tew lei. Nda Hera sam te ze lung kera ri, ke ha gene kare, daube ze lung, pe zeu gene ze pe pui gene ze, ze bam king lei, nang te ne ngau le ze aibe. Ze, nangnui lei tew la lau lei he. Tew mi tew ma. Tew la lau la hegu leu ne. Chipau ze kechîngme hebang ge. Lei ze acheu sa geu da. Chize pe na mak pe ne pe na tew se pui ze hegianbe pui lei teu kau. Dege pe na sing pui de nai penai de katesui lei teu kau. Katesuibe luage nang tun, de ta chide asa lei kau. Asa de pa ’nching ne nang ga dei pei lei asa ’nching ga sam ta keu la da heu, haimena seu lau ze. Nega pa ’nching ne, ngau ai lu ze. Pa ne, pa ’nching ne aize azang kena lu de. ’Ndai de pe pui mi chi ra hangge tew da ze, ’ndeu ai lei kau. Nega, pe pui sing pui za, pe lung sing ne, anui gum leina, pe lungriak sia pui lei na, i ne lungkeu lu leu ze du, bi chat kai ra du luage, pei bi chat kai nu, bi chat mak leu lei ze a hang chang dei lei ma, pa ne lu lu ze, kacheube anui gu pui lei na ning de lei. Kaleu se du chipau pui de, lungsangtewbe pui ziegene, a na da i ne lungkeu lu da, kaleu se du, pa ne lungkeu mak se du, lungkeu pui sing lei ze lu lei di ze na. Hei, a na lei, kaleu se du pei ze pa ne lu le lau, kacheube, lungkeu pui ze pe dage ni se lei. Lungkeu mak pui za, hegian pui za pa tew ra di tu ra sui. Daga pe gu mak kai lu pe gu sing lei di ze ni, daga hera dagene, pa kera sa sa da, hegian pui di da, sui keduai pui di da ga. Pau ziegene, nang tun ne, kechiam tew dei lu za. Chau, sena, nang nai nga du chau hang pe ze, nang ne nang na lei, nang ne nang na lei ta da, sui. Daze kat kat nzi ra hangge, dang tak kai ze, song ga kene, hemai ke pa lu ze, dang ngai ra tew bi ze lei. Daga, keduai pui za, sui, tewnei pui za, giam pui za, dang ngai du lau, ze napoine puai lei kau. Daga, napoine pui, perai ne tak tuk ke pui zene, hei, dang se lau, a na leu se du, pa ne pe na lei, zene mâ sam ga de lei, pei ze tei de lau. A na daze, a suage na da dang tak kai se lau, pa keringme ngau de ra mak ka zeu, ze. A zang pui ne lungsangtewbe pui ne, acheu sa liai de se lei. Acheu sa liai be luage, nang mu tun ne, nang na de ze ngu, nang a nang na mak ze, nang na mak ze ne dang tak kai du lau sui. Dang tak kai lu ze nang keringme ngau ra mei se. Keduai pui du de acheu ai lu ze, lungkeu pui du ze, ngiene du de ba la de se lei. Chigum ze, lungsangtewbe pui a, pa hangge ngau dei di sui. Amai lungsang gene de peipa kai gum ze, mi hangge ngau dei de sui, chide Tingwang ne lang ai ni gu da sui nang mu tun du lei ze he. A sa du lei ze. Daga, keduai pui za, chigene nang mu tun lei ze, nang keduai pui ze, hegian pui ze, be chi ze sui ni. Dang tak kai du lau pui du de i lei ze, mi sia lei ze. A ga sui, aigumbe ringting ge, aigum kesiabe lungbe ze. Chine, mi ringting ge, aigum acheu lung se lau, acheu lung a lei, kacheube keching le hebang ge sa diak ku da sui. Daga chigum ze, daga, anai ki Heraka ga, Heraka lei, Heraka lei lu, Heraka kanchibe ge lunggu mak pe du misui la de la rei de lei. Chine misui sia kesang ta de lei, anui du mâ lu chibe rei de lei. Kane, chuna kenu ka, sakeu ramme, sakeu kam da samibe ramme. Nemai Hera Tingwang ne aige, lungsang pui hangge kelang ai de lei ze, rangkeube chai sui ze, Hera Tingwang ne kelang ai miebe chai sui ze, sam sakeube ram du sam du sang lei, mi lung wang sang lei. Dega, raitube ge aige, Yangwalong ria gu president pui ne, petuai i ze hingnam keu bi ze gene, Tingwang ne kakaibi ze, anui mâ sa leine ge du, anui sam, sa pa lakbe du tew mak, sa kemau, sa kemiebe du tew mak ze, anui mi ze, mi ke kam lu tew lu ze, mi lung ge lu tei kam, mai lu ze, amai lungsang, lu ra chi tew lu, ze mi klo, lu mi kilometre lu, ze, pau keli ra lei nui. Mai aige sa, se wai lu ze, pau keli mak ti ze na, anui ze, pera chin chi pa de ra mak ka. Anui du ketiangme du misongga la mi ri lei. Anui kerai ne, ya a duanggabe ta lei. Herakame kerai gene, nemai anui heta kibe tewpat kai bi ze, hebang sapui ne sa gaibe, peningni ze sakeu bi ze, ai, kum ria, anui Herakame kerai ne, sa ka'nsiabe, sa tiakbe, miramme ngau tew lei ze anui du sai de ra lau. Miram puipeume, nangnui a, Ranipui du kakellum da, Ranipui, hegiame, me hezai tew kau. Chi mbau de, ngkau tew lei sai de ra ze sui, anui ne sa nsia bi la da ga. Hega nemai heta tewkeube tak du, kacheu dei, kenu, mipaume hangchiambe ne du, heta tew nsia nimpui du bam de lei, chipaube ne, anui hing ze kaingrime du la lau de lei, kane se du, asam saibe ge, ndai de kanzei ni, ndai de kanpui ni kacheube, anui lu tei chi ma lei. Nemai lulupui ne, apau, ze tâtew chu ai dege, hangchiambe gum pa gu si, hangchiambe gum pa gu lei kacheube ramme du, misongga la rei de lei. Anui hena ka, lulupui ne sa ze, heleu rimba du. Chîngme ne tewkeu rai ze, Ranipui dage, nguantau da ze, tewlume ramme du, Ranipui saliai be nchui du la lau, college du, saliai bi leu lei ze, hera ne pei mak ka, penui dage rimai ra mak lei. Pau ziegene sakeli chi makbe du, kechîngme du misongga ze, mi kangge chaikeu kam ni du la de lei. Kane nemai a, anui rakame ringting hangge, Tingwang ne, pe na kehume du, kenu Ranipui du peikeube chai sui ze, chigum ze nemai lulupui du peikeu lau dei kacheube, anui dage num tew lei. Kane, pe pungge wang ai makme, sa kasiabe le pe pungge wang ai mak lei. Pe pungge wang ai makme za, chi mak lei. Wang ai lume ramme, chi kam di ze, anui du na ka, mâ te mak ke Tingwang ki keu chang zi de lei, kacheube ya dage lu tei lei. Dega, mai lulupui du, sa kasiabe pelame, anui heleu tewbe lulupui ne pari ba sa le, kenua, tingku ta song bam ni e. Chipau de tewbe lu lei ze, kau tak tew tew gu mi lei chi mak. Kane anui, tingku ta song bam ni e, ze heba kekeu ze tewbe lu ge, Christian me gum da. Heraka mâ ri ba kekeu ze heleu tew ku ma, acheu sa pe ni. Chipau puipeu ze, hingde kiak kam lu gu lau da. Phase 1 gene chu ze, kiak kam lu gu lau, heleu du. Phase 1 kiak gene chu ze, kanang me ria chi kam lu gu lau, a chi lu ze. Dega chigum me ram ze, kau gene ai gum sam pe ne, dega, apau ze du tingku ta song bam ni e, acheu bi leu lei ze lulupui ne, sa ai bam lu da. Tingwang zu tuabe leu, tew ku lei, Tingwang zu tuabe lu, mi hereu hi ra lei. Tingwang ne kete lei, anui hangge kibe pe ke bi ze, lokat leu tewbe lu ge, hereu hi ra lei ze, acheu ki keu ra lei ze, heleu rimba gene bam bi lei kau. Apau ziegene, heleu bu ge rauke ni be ziegene, pa ne pe mui tingchi gene sa pa ku mak ge. Rauke be ze pa ngau chi lu be ziegene, anui du rang ai bi ze anui tew de lei. Acheu ze tew ze bam lau du, Christian runne penui ba kekeu chi gu si me. Anai ki leu rau chi mak be ziegene, parimba chi mak be ziegene, anui kekeu chi mak gum bam sui. Dega nemai a, pa leu rau chi lu da, parimba sapui ne sa ai bi la daga, gu tew bi kekeu hing a se kekeu runne sui. Misui ze leu tew ge kekeu mak kene. Kechai mai ne kekeu ramme. Aize mi ning tau mak sa ku sui. Aine, heleu tew ta ne, henai ka lulupui party ma, kelum ma ne, ai du sa be re ni. Ai du, penui wang mak bau ne chi mak ka. Heleu tew a be ge, kelum ra peruak la peruak mak be la sui. Mi ba kekeu ze misui ze leu tew ra be la da. Acheube dega sui ra du tuabe leu mi ne hereu hi ra gu da. Acheu ze kekeu ze misui ze tewbe la da. Kelum ze tewbe ze, heleu gene, parimba gene bam di kau. Apau ziegene, acheu lu kelum ra, kelum lu ze leu tew ra di na, ra du tuabe leu leine ge tew ra da. I ne piebe ta ge, ’mpeumi ramme. Anui ’mpuinung bau ne, ’ngkau gene remi, anui advisor ’mpuî gene, heleu, kakelumki ge, ma, kelumki ge leu tew leine ge riba herua ze kelum da lei acheu tew lei kau. Pakak gene anui kelum tai di lei kau. Daga anui hemai, Zeliangrong Heraka Mahila Samiti Assam bau ne, aize, tewpa ge de de ze, samria keu de, samria keu lu ze, assistant bau du, rangchang ai bi ze, kan zei lu ne lei ze, anui gu lu te, lu ze, tew tat de. Tew tat pe lu ge, kelumki tew wang piebe ge. Rakuang tangkong tew bru ne ’mpeumi ramme sa wa che lu gu ni. Kelumki gene, tingnai mi kia gene chu ze, leu dai ki tew ze, chige kelum tew ra ku sui, hera du tuabe leu nia tew ku sui chige. Kane, ya ai du cheu sa ai ne bam bam kau. ’Mpeumi ramme, kia kia tu du ngau ba gum da kau. Anui ’mpuinung ramme che bam mi ge anui ga mazai tew kau, acheu bam gu ning ai mi chi ma. Chi tau. Acheu kelum mai be gene, kau, ’nzai se se mi chei keu de ra ni. Acheu kelum mai be gene, hera Tingwang hingna peu lei kacheube mi dage lu te, lu ze, anui a misui i ze kelum ze leu tew da kane, penui za, kelum mak bau za anui du kan nei gu ni. Chibe ramme, penui hang kam da, heleu du rang gum ze. Lu, disang a lungpui hang ne chi du, anui du tat ni, leu du karang, ne karang gum ze. I mi de pa hang kesiam ne pa hang. Siam du sia rui sa. Siabe ’nchui ge mi ne i le hing chang ra. Aige wang lu me leina, acheu ra de. Nangnui kacheu gu du, tewtat ti num song ga ze bam gu de. Kale su, wangme ne wang bam du la lau, ne wang makme, mai ka wang chi da, me le la lau he. Sa sa mai ne wang se, lungsang de ge. Bam toi ne. Keki me wang di ko da, wang sa chi kam ma la si. Di si da. Dega, ai ramme ze, wang lume de ne, sa kelia da, wang lume ze ne, tewlia ra da, mai de ze. Wang makme de ne, sa sia, ai bi ne, mi ra mak ga. Ai ne, ai ge, dia gan tau du ni, wang makme mai ne wang ba, mi ram ui, wang makme ko de. Tingzei me tak tew gu du, nkau se, du lu pui se, tingzei me tak kau. Acheu pe, acheu gu du la mui. Kane anai ki hebang chî mak ne gu chi de. Anui lei kenua, nteu rei sui sui ta leu lei mai a. Hebang sa pui ne sa ai bi be chai sui ze, anui lei ning ai de ka ning tau sang ni ku lei. Nkau ne chî lang se, namai hemi ne chî lang sui de pe lei ge he. Hedui nai hemi ne chî lang sui. Zega, anui Saptem tau ze, anai peu Tingwang rasam sa ze bamme luage, anui sui ge ka hereu tew me ra hangge, hemi ntau ai da. Aige, dukati kaibe lei ze, anui gu ne rai kau lei kau. Hega ting ze, i be lei na mi ramang chau ai ka mai da, sia be lei na anai ki ba ka le. Acheu sau ai sui. Dega ai sui ke zati kau. Dega ai be ramme du, seu ai lume, sa keli ra lei. Ai de du penui ne sa la leu zai nu. Ai, penui nru ze sa la leu zai nu. Nang ne mui lung pum za. Hegei ka ze hedui gu sa la. Seu wang nu. Penui nru ze mi lung. Keki ze mi du, mi lung teng pum za bam leu se du. Nang ne hegei ka pi na pa le hegei wang lei du me. Aga chi penui ka keki lo ze mi ne. Tang tang na, ra le ra pe ku da, anui pui mi le ze. Bi bau ga ma bau nga ra, si lu da se. Ka ra pe ku da, da ga, si ze. Anui ne, Lungsang dui ge, hebang dui ge, namai hebang pau pui ne, mai ling ne sa ke lu be se lu gum ze, ye kenai ze bam mi ze ne. Wang kam lu da. Ai ne chi da, le kai sa nang ne. Sa sia bi zene, sa ka sia ne mi lui la de mi ngam le wang ro de ze ma ga ngui. Se mo ra ma ga. I be i hin sa ran ko ang ran le ngui ni ga. Ti bi le de tam da i ne sa bam ra ma ga. Ta chu de ran bam le sam na ga. Ai, rale samrang bu ke 83 ge la mi. Nang lo da ka lo bi. Ya ka ra sam. Iro ima le stu. Ima le stu de de. Gok gok lo le stu. Lang ai tai su de de da. Te wai lu ze. Aya mi nai le. Apo bu se te ta de du. Petai ge bam ne chi a lu, ga ma chi ma ka. Anui nai ze, ga ko pui ze. Mai, Zeliangrong Hera ka mang ru na ma ga. Kedei pere mang ga pa ta te ze. Anai pui ne kedei pere mang ta te ze chai sui ze. Pa du na ka te wang kedei te le. Apo bu se te lu lo ge. Zei ra bi hi du, zei ma te ra bi hi du, te ma te pa. Ade ke te le se ma mu ni ze me. Sau tew pe chi bui ze. Hereu hi ni be ze. Nangnui du, anui du. Nkeu ne ze. Ya lung ne sang ne sa hang de ne re da. Sare, sare. Nangnui sa kelum be ge. Aya bang po ku yang ga kelum mai ba sau kelum mai bang toi ne. Kelumai tu ma he. Isui sang na. Kelumai bibe ziegene pechum du kahereu de ma. Pa hebang kechum sai ze mi du kau tai bam da. Kau pei rei ge du. Kamai ka hang dai ki ketua ya. Ketua kedei mai sina ketua kam ra se da. Hebang kau pui da mang du. Mai ai ga nui Zeliangrong ra ka. Leader chang ze bam me. Esi su nam ge leader chang ze bam me. Anui du si de ze bam me. Penui ki brin de mak ze. Anui du. Hebo ne ramme du zai kechîng hena, ai mena Hera ka ketew leine, leader me hang du kie si ai bam ma lei nui. Nangnui na me hangge, nangnui hangge, nangnui kelak hangge kie lu zene. Na nang me ge, kie si ai ra lei, ze nangnui dage ne, sa tau ai kedei de lei. Anui nai lu lu pui da mang lu kie gai ze bam na. Namai anui nai lu lu pui ne, bam mo ne, ze bam lei lei ze. Pechu, nga ra be pui ga lei na. Pa du, brand ai gum ria du chi lak se bam gu lei, ka leu se du, ai ge nge ngau rong ria pui. Nge ngau rong ria gu president pui. A ta le pui ne du. King so. Age na, i nga gu, nang tew la bu chu ya, i ne sa pa gu. A che mi bu ze gene, a du brand chi ze ne mai ya, hang chang de lei ka che ba. Ai me na nu ma de. Daga a policy de pe pe da, ya ni ngai lu ze ba. Pe ya ni sa ma. Pa te pe pe bi lu ya. Kia lu ze pe ra tew sang da di gu ni. Ya kia lu kia ka me re. Mi ga kia ka me lu la mi. Ze ta kai beti nga ti sa ma ne kia ka mai lu la de me bang ko ne, kia ka mai lu a. Ze ka mai lu a. Ga rei wai. Mai ka ga ze ba chang na kia ka mai nu ai. Pa ai gum ze, ze ra hi ze ma, te ra hi te ma, pa ta sau ze. Pa ma a pau ze, pa te ra hi ngai la, pa gu ta li du, gi li du, lai ta ti ta gu ze le wa. A me ze wi ne. Ana chi la ka se. Lega, ai gum ze pa hereu ni ze. Na mai a anui na tei ting chi le ma ka. Pa hereu ze pe mi ga de le ba. A ka ru na chu sa de. Ni du de. Hello, pe ning de pe ne. Pe ne ne. Tu gu mi chi ma ya. Mi chu tei mi ni. Ni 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 ni. Tei ma na ni chu pe de ba. Eso, heta tew pui ramme de, i du. Teti ma le le, heta tew pui da, ting ting ka, ka le su, ni mei mei ge, ra ting wang ne, i ga du ze. I chu heta tew pui ka le, ra ting wang ne, de, ma ke heta tew ma pui ka le, de, i du bam le su du. I le ze, kiam ngam la ko sui ni. Daga heta tew pui ramme du, i ya sang le. Heta tew le se, i ya se, i sai le, ra ting le ka du da. Daga chi pau ze. Hemei zai pum sui gut ge, kemi chai e nok ze, hereu gi lu ze, a bua na hang zu petau i be. I bi, i bi hang ze ne i ra ka. Ka ne, ka pe le se da. Ni ne da, ze ne da, zai bi chai bam di da. Ni ne le ba ka, zai a bua na hang le hang la ka. Da da te se le ge. Ai me zai. Ni ni te ko da. Ni kring me ting ya. Te ne me te ma sa ne me sa la. Sai ni de. A che ne he, che ni che la da. A che ka ka ne i du da ka te bu ko ni se. A ya bang ko fu ko se ma de ka. A nai ne bang ko fu ne a chu du du te ni ding le ko fu ya. I wang la se la le le su ke ne kim chu ai le ya. A nai lu lu wei ne chu tei ding ai le, a kelak tei ra ba hang lu. A sui tang le ya ya ki lu lu che dam dam le. A chu sa nei lu ne he, ku lu ke ne sa pa de de ya. Ai, ka chang le pu ya. Lu lu pu kiam ki pu ne. A chu lu ze pe. Lu lu pui ko pung la pe na pe ko le pe zau da. Ka ne ne me ta ro. A chu che sui. Pe che ma sang la. Ra la mo. Lu lu pui ne chu ka sia pui mo mi, i be pui mo mi, chi ai no chi la la. Ka sia pui mo le na i le da mo le na i be pui mo mi ne ka ta la. Lu lu pui le na i ne pui ka ko mi pui ze. Ka mi ze. Lu pui na ya ta lu pui si ken. Mai ban de me ha. Pling si ze mi pai mi ha kai ga. Lu pui na da rang ke bam ge. Ka tau dau le se mo ra mo lo si. A su lu ra mo, ka te ka mo se le le mo si le mo se ka ba ra he. Na da si gum ze. Ha be te gum ze bi nung le si ra ge ha be te ra. Na ba le ze, na ba kai ne le ga. Kala le gai, ni bang ko le. Sa lo le ze gai bo ko. Ngau. Ba ne, sei. Rane pe chu, pe zat ma hang, pe zat me du si ra, rang ai ma pe lo ga. Pa le le, nung na de, pe bang ko le ra. Ai ya, rane pe chu pe zat ma ngu si ra, rang ai pe lo ga. Lok to gam su si ra ma. Kala rane kai ra nge, rane pe chu pe ta di ko. A bang pau pui hangge rang ai ni da si. Pa ne bang pau pui te lu ze. Ma sai te bam ni la do ma re si. Pa pukun te du ni da le gu de. Pukun te de kacham ne te le. Ma sai te ba le kacham ne te le lu ni ba lo si. Ai ga. Nke ne ti le ko. Kei tat ti dege anui gum nung lei na, tan kei tat ti ne teleu de da cheu da kane. Kei tat ti dege, rane chu pani ma ko da ka sa pani ne. Ze pani ka ni lei ko. Ta ne ki keu tu ni, i ne kia kri de chi do. Kun ze tu ga. Anai tu ria, kun ze ko. Amai. Chine pa chu salia gu soi. Nang ta lu ga, amia, gum kap ta lei nang ga. Aga chide, pechu du da hera ne, rang ai be sai chide pa ta te te ra ta ni su. Ai be rang na kai be lei na. Dele de sa, ka hegi ru ra me lei da si. Lega pa ne ai be rang na so kam ni be za. Na ni na ma zai de le du pe lei be lei di du. Lega ra ne lang ai ni be ze pa ze cheu teu kiu ku da sui. Lega ai cheu wang gu me lei na chi du da. Lega mi kemie ne da i gum ku na sui ma ku na cheu sa la le ze. Cheu sa be lia mai. Lu fe gum ko gum ko se be sa da. Lega ya cheu sa ai du na. Ane di du ran ga sang ba me da. A pam hang ge a kulo ge pok tok da ko ga ge. A nai lu lu ku du da wai ne sui in ta. Acheu ze i lei bam mai da. Kachai sui ru ai, acheu ze mi sui nta lu mam da. Aga mi chu, chu lu sa gum da, acheu lu lei sa pa di gu so. I lei lo ka ka za, pan den sia, nso ha, mi ha, ti lu pa de ga. Acheu sa ra gum gum, i lei cheu, i lei so, i lei lei ze. Achi ma ngam sang da, i da, acheu kai ta ni da. Na lang de ge, telau dui, siak pe leu, heleu, Tingwang ne, Haipui Rani Gaidinliu rang ai bi, ze Haipui Rani Gaidinliu ne, aige leu leu si kua ge, rau ge be ze ni, rau sia ze bam ne stu, tew ai ra ai, ma ne king ring ma da, tew lu lu chang ge, ge mi nai ne, rau pe kai be ze, ya ke de gu, ni mi cheu du, du ke ting me so ne mi cheu du, ngam da le le le, rau ke ne cheu, rau ke ne cheu. Kehiu keku kumang puni te, ze biang bam mai lei. Kehiu keta ze biang lau, Rawang kai lau ring ni, pelim kezi. Apau le zena nang ga nui teu da, namai aige lungsang gu ge wang lu ne, ring me dui sang ra wang lei, kateube, nangnui dage lu dau a da, namai telau dui nchi lang ge, Bobenra wang ki. Kedei peirei me lu nei stu lu lang pe ki gene, anui tuang gu dui ne, aige wang ai me leine du. Telau dui nangnui dage, kezo wang ai gu, kezo wang ai be lui gum ze, namai aige wang ai lu ze, telau dui sa kai lu gum ze, nangnui dage du pe ze nangnui ring ting yi ze, telau dui ga nchi gum ze nchi, nangnui sam du nchi, nangnui lung du nchi, ta le ra hangge, telau dui ne nang nang be ge piak kai gu da, zai nai ge, bane parimba rau ai bam be ge ze, i ke ma lu, lu ke de gu, hen gai be. Keheube, telau dui, gum ze, wang gu de lei, Zeliangrongme gau, keheube ne, keheube ne, keheu, cheu ta di, keheube leine, nzi wang du lau, Tingwang ki ge, heleu herangme, pat ze lim kezei de lei. Ei, telau dui ne, dui pia, telau. Sai mak ze ring bam gu lei. Parimba, Tingwang chu num lu ne leine. Helung kelak ki zai, telau dui gum ze, dilung, nchi wang gu de lei, Zeliangrongme gau, chipau, chipau, helung kelak ibe, kelak ibe ga gu, Heura ze, herasam dui ze, ’nchi wang du lau. Pa wang du lau. Dezaine, chipau, chipau kelak yibe gu herasam dui ze, luteu lu ze, Tingwang ki ge heleu herangme zuapat ze, Tingwang chu ga ze lim kezei de lei. Daze haimena telau dui ne pia lu, pia le lau. Hebang, hebang herasam ne, nang lung tew'nchi le lau. Dezaine, herui, herui te. Herui ze. Herui ze. Chai dai mak ze. Beting beta hangge ring ze heguang tew bam gu lei. Aide da. I ne aige nâlangbe samtew ne sa ai ze bam lei ge. I ne sa kemau sa kemie la leu zai du anui peu Tingwang lun chibe peu ne lun gai. Zai aige nangnui tew ne na kuang ki ngai ze bam ne lun gai ra da. Zai i ne, sa wangchang makbe, tew wangchang makbe, aige kia ze bam gu lau du, kia wangchang makbe leine ze anui peu Tingwang ne, pa chi kansangbe peu ne kai sang ai, kaipui ai zai, aige nangnui ne, kia sang ai, kia pui ai ze ning pui ra hangge, i ne tewbe na dage anui peu Tingwang dage kie ze kellum dai, na du kellum da.